Qui? Nella Gaceta più importante de Argentina. Tutto il mondo lo parla, non senza problemi. Dalla Spagna all'Indonesia. Da lì si grava tutto? Come? Questa camera? Qui? La camera? La propria camera? Naturale. Hai bevuto il vino? Vuoi un goccio di birra fresca? Un bicchierino? Un bicchierino. A te stessa. Vado lì? Guarda, devo prendere, no, prendo, no. Guarda, prende lì. Prende là in mezzo. Non passa, no, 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 non si vede. Vai. Adesso sì, lì si vede. Allora, lì si vede. Lì si vede. Lì si vede questo, guarda, solo questo. La parte sinistra di là, solo questo vedi. Era mi sueño una web TV. Era mi sueño una web TV desde el 2004. La quería en mi pub, en mi cervecería, la quería al jazz club. Erano frati o che? No, è un nuovo software gratuito. Ah, ok. Allora, Muro. Ah! Di' la verità, che accendi questo, non funziona. No, mi vado, no, mi vado sul Ma se tu ti metti su quella No, poltrona, mi vado a letto così. Con la gonna alzata, il ventilatore sotto la... Sì, mi vado a letto così. Con il ventilatore perché non aguanto tanto, tanta umidità, no? Abbafato. Cioè, in Argentina non è abbafato. Abbafato. Abbafatissimo. Bochorno, bochorno. C'è abbafato in Spagna. Non l'ho sentito mai. Anche la regione, te l'ho detto. Sì, quello è spagnolo. Ah, se no, secondo me è spagnolo. Sì, no, no, non l'ho sentito mai. Portoghese. Guarda cosa dice. No, è che sta ponendo inglese italiano, mette spagnolo. Abbafato. Deve essere qualcosa. Abbafato vuol dire cagato. No? No, è in italiano. Sì, spagnolo abbafato. No, però non è una parola. A ver, metterlo in portoghese. Afoso. Afoso, in italiano. Adesso te lo giro e ti dico. Adesso afoso in spagnolo, che vuol dire? Sofocante, claro, bochornoso, sofocante, un sinónimo. Ma sì, bochornoso. Visto il secondo? Bochorno. Bochorno, sì, quello che dicevo io. Bochornoso e afoso. Bochornoso. Bochornosa, afosa. Femmina. Sì, bochornoso, sofocante, sì. Si dice anche sofocante, eh? Ah, sì? En español, sí. Ma la persona... En Argentina sí, porque en España no lo sé. A lo mejor lo decimos en Argentina porque... Però mira, io ti dico questo. Sentirò, sentirò, sbaglierei. Cosa? Questo caldo, questo, come si chiama? Sì. Bochorno, bochorno. Bochorno. Bochorno, bochorno. Bochorno. Quando fa molto caldo, bochorno. Bochorno. Sì, va bene. Questa fotocopia è tua, mi serve? No, stava lì. Sì. No, stava... Poi se no, ah, ok. Per registrare tutto. Quando io lascio... Sì, ma sì, quando c'è queste copie qui, vuol dire che sono per registrare. Sì. Perché per registrare la macchina. Io sono fatto quello, questa stampa la faccio. Coniugazione dei verbi. Mi piace. Va bene. Lo dico registrando. Lascio là aperta. Questa chiama. Al massimo È quello grande? No, è grande. Adesso ti mando una foto, se vuoi mandarla a qualcuno. Quando la vedi? Quando la vedi? Era la mia mamma. Adesso la vedi. Poverina, meno male che la mamma è allegra e non soffre. È vero che è allegra. Perché io l'ho scritta, no? Esta è difficile la devono. La chiama questa è la tavola, si chiama Corina, dell'Alzheimer, dice barzellette, dice cose che fanno ridere, per esempio dice che la sua memoria del passato non conosciuto, ha 80 anni. Primero que ahora, sí. Primero que ahora, sí. Es buenísimo. No. Tranquilo. Bravissimo, eh. Vero. A Bologna, eh. Si no te la tomas tú, me la tomo yo la cerveza, ¿eh? No quiero cerveza. ¿No la quieres, la quieres? Yo no tomo cerveza casi nunca. Justo tomé un poco de vino, me dijiste que había vino y te pedí vino. Toma, toma un poquito, toma un poquito. Non mi piace la birra de lata, me la fino. Y menos si no es italiana, solamente me piace la italiana. Lo juro. La nostra, ¿cómo era? Nastro Azzurro. La peor cerveza italiana. La Peroni, ya, también. La otra, ¿cómo se llama? La Che bona. Ichnusa? Ichnusa? No, Ichnusa ancora no. Della Sardegna. Sì, però non l'ho assaggiata ancora. Buona, tutti bevono quello. Sì? La devo assaggiare perché quella non l'ho assaggiata ancora. Però io sono più di vino che di birra. Cari spettatori, buonasera. Sempre al lavoro. Come state? Sentiamo un po' la musica reggae. Consegniamo. Jimmy Major. Imagine you get one of your final. Oh, you see. You really do me this? I'm talking to my. Okay. Ready? Baby, don't walk out. Jump! So little girl. Whoa! You, This is the best month of the year. I don't care who a vex. You see August, I took the top for your head. Okay. All who know you have ambition, put up your hand in the air, man. Hear that people shout. In Jamaica, we have the most church in the world. Jesus, the notorious just. Please us with the lyrical defense. You just chillin', lookin', hot feelin', silkin, pure linen, vegan. You ready? Malibu sea breeze, palm trees, palm trees. No fire us, but just see what you talk about. Oh, the williest. Then you did the white, that's all. Yes, the more I smoke, the more. The woman, you're full of shape like matchbox. Where the players dwell, it's that for Captain Burst Fidel. Inhale, it. Woman, you look good like when me a crossroad. Wow! Okay, look so. Let me tell you. Juggle, juggle, juggle. Yeah! Yes, my friend, look at the shorts. Boy, the shorts a fit you like off with a fit phone. Sit down, boy. If you ask me, get up, change, and I don't. Hey, so. Tonight a go nice. And we're the bartender in the place, everything alright. Juggle and left them a struggle. Baby! Ladies, we don't want to know, I walk up over there like them, I can look down. And Juggle, juggle, juggle. Juggle, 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 juggle. Let's go. Hold on. Your first boyfriend used to rap. Jimmy came for you. Lord. Big up all a round to the bar, everything alright. Woman, every two weeks you do your hair. Take your time and then you do it like that. But you have some woman love hype 'bout foreign man. When I do what the man gone a foreign, everything crash. Boy. Say it again. Big up all wife material. Who song this? Don't you know? Come and marry me, call him up. Hey! You know the trouble of the man, man. Still want to run the place. Inna the love game. Cause baby, Watch on that custom, ladies. Tell me the truth now. I never knew there was love like this before. Only stone now. Never had someone to show me love. Now big up all the foreigners living in the place, everything alright. You know. Ladies, you and your friend. Car to impress you today. And you don't see the car tomorrow. We have a name, no? Oh! Request to the girl with a broke pocket boy. Talk it out. Doctor! Lie. Come. She said no. But me nah let the girls dem come out of James Hill. So ladies, what now? You see, if you try and fight today, you don't get it. Tomorrow morning. Yeah. Seriously now. Big man, you can't come out. What a jailbreak, man. Come out. All girls request! Whoa! Yo! Anybody there weh smoke ganja? What do you have some of them there? Lord! All ganja farmer, turn on your lighter dem! But I told the lighter them from early. All who know you no coke, turn up your ganja lighter. You see one lighter, two lighter, three lighter, four. Wah! Sweet that good, she said. Come on. You ready? Shut that up. Bust the line. All right, you ready now? You ready? Say. Whoa! You know, big up to all weh you come up and party, you know what I mean? And the world about to stone over the James Hill. Come make it roll, make it roll, make it roll now. Lord. All who know seh you have about 1,000 in your pocket, put up your hand in the air and wave them. Come pick it up. Lord, watch my 16-year-old friend. Cool and black. Hey! And you just big man boy. Nobody not tell me nothing. You know what? 35 gradi, o bastardi. Arriva, arriva.